Deg idurar n Mejbada, yiwen n sselṭan mechura, deg uzal ineqqat tmira, mi tdeggiḍeḍ yesxerxura. Deg idurar n Mejbada, yiwen n sselṭan mechura, deg uzal ineqqat tmira, mi tdeggiḍeḍ yesxerxura. Ur iṛebbu tanafa, ɣas imi d at-n yurga. Allah, Allah, ar d as-rẓen d aqecrur ay aytma. Iɣli-d leḥzen ɣef taddart, neɣ teɣli-d tafat, ur ẓriɣ ara. L'essentiel, sliɣ i ccix imi yedden. Mi yekfa tuddna, yenna-d yemmut uqerru n taddart. Wissen ma ilaq ad ferḥeɣ neɣ ilaq ad ḥezneɣ. Ma yella ferḥeɣ, ad yi-d-ẓren lɛesker deg ubrid ad d-tirin fell-i. Ma yella ḥezneɣ, am win iḥeznen ɣef ilef yeddzen irden deg yiger asmi yedder, yettru fell-as asmi yemmut. Nekk d acu yeswehmen? Nekk d acu yeswehmen? Acḥal aya mi ttrajuɣ ad yemmet bururu. Ah, nniɣ-as uqerru. Nwiɣ-as ad sleɣ imeǧǧiden, lɣaci ad ttazzalen wa deffir wa, nwiɣ-as tiḥuna ad ɣelqent, lakulat ad ɣelqen, leɛlamat ad ṣubben, leqran d qasaman deg yal tama. Taggara ulac akk acu yellan. Ad s-tiniḍ d lekdeb. Ulac win yemmuten, neɣ d aqjun i yemmuten. Tikwal ula d iqjan asmi ara mmten, ttɣaḍen imdanen, wagi ur iɣaḍ yiwen. Ḥaca Ɛacur. Wehmeɣ, wissen amek akka i iɣaḍ Ɛacur. Enfin, ziɣ Ɛacur win i yemmuten ad iru fell-as. Issen-it neɣ ur t-issin. D aselway neɣ d amdan kan. D amcic neɣ d aqjun. Am isteqsa, a ziɣ Ɛacur iḥerrek. Seg wasmi s-yemmut uqjun-is, d netta yemxel. Deg yal tikkelt deg ara isel s yiwen immut, ad iɣil d aqjun-is i yemmuten. Ad ittru. Itettru kan. Asmi yeslan iqriben uselway, wwin-t-id ad ittru. Itettru kan. Allen-is d leɛwanṣer. S kra n win i t-id-iwalan ad t-iɣiḍ, ad yettru. Ihi widak akk i s-d-yezzin uɣalen tettrun. Mačči ɣef win yemmuten, mačči ɣef uselway-nni. Maca tettrun ɣef Ɛacur imi itettru. Ɛacur netta itettru ɣef uqjun-is. Itettru ɣef uqjun-is yemmuten. Ih, almi d tura i fehmeɣ. Ziɣ ula d widak i s-d-yezzin tettrun ɣef Ɛacur d uqjun-is. Yekker-d deg yiḍ yettsuɣu, yusa-d ɣur-s lewzir-is. Yenna-yas: "Ay ahruḥ, taluft-a yeḍher yexef-is." Yekker-d deg yiḍ yettsuɣu, yusa-d ɣur-s lewzir-is. Yenna-yas: "Ay ahruḥ, taluft-a yeḍher yexef-is." Tamurt-a ad tt-nemḥu, a yiwen ur ileḥḥu. Allah, Allah, imiren ad yefru ccɣel-is. Daxel n uxxam-nni n tselwit, ɣef lḥiḍ tɛelleq yiwet n tfuṭut n temɣart. Seddaw-as snat n tfuṭutin ileɣman. Ileɣman-nni d iqerray-nsen kan i d-yettbanen. D iwraɣen am yiṭij, allen-nsen d tiberkanin am ṭṭlam. Yella leɛlam ires di tqernit. Leɛlam-nni, leɛlam-nni a s-tiniḍ zuzren-t yilfan. A s-tiniḍ am weglim i gezren-t wuccanen. A s-tiniḍ ufan-t deg la poubelle. Ibeddel ula d la couleur. Ɛni ur zmiren ara a s-gen tiqqit n waman ad irid au moins? Mačči d aman i s ulac, ɛedzen kan. Illufṭa mačči d kra. Yettban-d am akken d awraɣ imala ar tebrek. Leɛlam ur yettsuḍu waḍu. Win yessnen d acu d leɛlam a s-yini wagi d acifun. Dɣa ula d asɣar-nni ɣef i iɛelleq akken, ula d asɣar-nni ɣef i iɛelleq akken d asɣar kan. Iɛuj yerna ffɣen-as-d iɛuraf. Yella deg-s yitri, maca rebɛa tuɣmas kan i yesɛa. Tayeḍ-nni ur ẓriɣ ara ma yella fsin-tt neɣ teḥfa weḥd-s. Leɛlam-nni icerreg ɣef rrif d rrif nniḍen. Mačči d lxiḍ neɣ d tisegnit ur sɛin ara akken ad t-xiḍen. Ɛedzen kan. Ma d aggur i d as-d-yezzin yitri, yeffeɣ-s yakk. D lexyal kan i d-yeqqimen. D sin icuraḍ, wa s ufella n wayeḍ. Di tlemmast n lḥiḍ, tella zeɛma yiwet tbibliyutikt. Deg-s kra n tektabin n taɛrabt, kra n tektabin n tefransist. Snat n cciɛat, tinna ujiniral d tinna uselway. Tinna ujiniral, ifka-yas-tt-id uselway, tinna uselway, ifka-yas-tt-id ujiniral. Apaki n tcemmaɛin yakk d rrabay. Rrabay-nni, rrabay-nni ça fait bien longtemps i yeḥbes. Ahat seg wasmi tefra neɣ uqbel. Yiwen ur yezmir ad s-ibeddel ula d lipil. Yiwen ur yezmir ad s-ibeddel ula d lipil. Mačči d idrimen-is ulac, ɛedzen kan. Lmizan-nni, aqrib i ttuɣ lmizan-nni, et pourtant yettban-d, ɛelqen-t ɣef yigig, igig-nni nnig iqerra-nsen. Ma d lmizan, seddaw iqerra-nsen. Wissen ma d lmizan, neɣ yettcabi kan ar lmizan. Yeččur d aɣebbar, ad s-tiniḍ jamais tulisint. D aqdim, d aqdim, ad s-tiniḍ ɛeddan fell-as 50 iseggasen neɣ kter. Ad s-tiniḍ jamais weznen yes. Netta non, s yes i xeddmen kulci, meɛna ǧǧan-tt i uɣebbar, ugin ad tt-sefḍen. D yiwet n tama i irefden tayeḍ, ça veut dire iɣil yuli, iɣil iṣubb, iddirigli. Arqas-nni-ines ittbuji, à peu près kan, zemren ad t-beddlen. Mačči d irqasen-is ulac, ɛedzen kan. Seddaw lmizan tella ṭṭabla, sufella n ṭṭabla tella yiwet n tektabt. Seg wasmi tefra d win i d amkan-is. Lkubar n tektabt-nni d azegzaw normalement, maca yuɣal d aberkan am ṭṭlam, am ugarfiw. Acḥal d aseggas i yebub. Tiwriqin-is d lexyaḍa i xaḍent. Talmut tefsi lexyaḍa-nni, uɣalent sehlent i tukksa, nesrent-d i lxiḍ waḥed-nsent, ḥaca yiwet n tewriqt i yeṭṭfen. Tin akken yuran s taɛrabt, tinna d'ailleurs d alsaq i telseq, mačči d lexyaḍa i txaḍ. Tid nniḍen yakk à peu près kan, llant même tid ixelḍen, llant tewriqin daɣen i ixuṣṣen, am tewriqt-nni tamezwarut par exemple, ukrent neɣ cergent. Tira-nni yuran daxel ur tettwafham ara, ad s-tiniḍ d iderɣula i tt-yuran. Ayen yettwafhamen akk yufeg neɣ yeḥfa neɣ peut-être jamais yettwakteb deg-s wayen yettwafhamen. Attention, llant daɣen tewriqin nniḍen d ticebḥanin, ulac acu yuran deg-sent. Maca, mi sen-yehwa ad arun, ad arun deg-sent. Deg wayen i d-nniɣ akk akka, drus. Tella yiwet n tɣawsa tbeddi am tiẓẓit ɣef terwiḥt. Asenduq-nni n wuzzal yersen ɣer tama uqerru. Asenduq-nni d ayla uqerru. Maca tasarut ara t-yeldin ur tban ara. Wissen ma yeffer-itt neɣ iḍegger-itt. Wissen acu yeffer deg-s. D ddheb neɣ d lfeṭṭa. Neɣ d kra n lewṣayeq. A wi ẓran. Sersen-t deg tlemmast aqerru. Aqerru-nni yemmuten akken. Aɛebbuḍ-is icuf qrib ad yaweḍ ar igenni. Ceɛlen-as ticemmaɛin, maca xsint si lfuḥa. Et bien sûr, ccmeɛ ur iḥemmel ara lfuḥa. Wehmeɣ amek widak akk yellan din, amek akk wigad yellan din, i ssipurtin leɛǧeb n rriḥa-nni. Mačči am ccmeɛ immugen, awer awḍen. Dinna akk yellan, lewzir, ajiniral, qamum, ijifer, jku, yakk d ṭṭbib. Wa yettmuqul wa, ur ẓrin d acu ara xedmen. Ajiniral, di tqernit, yeqqim ar lqaɛa, iṣeffed tamegḥelt-is. D ayen kan i d ccɣel-is. Seg wasmi tefra. Seg wasmi tefra, d netta d ayen kan i yessen ad t-yexdem. Iṣeffed tamegḥelt-is. Issen daɣen ad yeddir yes. D'ailleurs, siwa tamegḥelt-is ur neččur ara d aɣebbar. Tamegḥelt-nni tesɛa tagust d tawraɣt. Afus-is n wesɣar. S tuget n tuddma d userrus yeqcer. Ma d zznad-nni, mazal-it kan akken. Am ass amenzu deg i tt-yeddem. Zznad-is ur iḥeffa ara yakk. Ma d ixef n temegḥelt yesɛa yiwet n tiṭ kan. Tezzi-yas-d yiwet n txatemt d tazeggaɣt am idammen. Ɣef yixef n txatemt, tcudd texlalt yeflan. Taxlalt si yettwali ayen yebɣa ad t-iḥaz. Ajiniral yella ixeddem ar yiwen ukulun. Asmi yeffeɣ ukulun-nni, yeǧǧa-yas-d tisura n wexxam akked temegḥelt-agi. Yerna yenna-yas, meskud d kečč i yellan da, am akken ur ffiɣeɣ ara. Ha-tt-a temegḥelt, ha-tent-a tsura. Luzir-nni, netta iruḥ-d am yesri. Cclaɣem, akustim d aberkan, tablust d tamellalt, takrabaṭ, tebwaṭ n ccemma deg ufus-is, yettcummu. Netta lqedd yesɛa, ur yewwiḍ ara annect uqerru, maca yesɛa lqedd. Yettmuqul aqerru yemmuten, ihedder-as. Netta mi ara ihedder, mi ara ihedder, neṭṭgent tsusaf deg imi-s. Win t-id-iwalan, win t-id-iwalan ɣef lebɛid ad iɣil yessusuf aselway. Netta xaṭi, akken kan i ihedder, akken kan i iga. D win i d ṭṭabeɛ-is, issusuf akk medden. Ihedder-as am akken mazal-it yedder, neɣ am akken yeẓra belli yemmut mi yenwa-yas ad as-d-isel. Atan tura temmuteḍ a Ferɛun. Kečč i iɣilen ur tettmettateḍ ara. Teqqareḍ-asen i yimdanen ur yezmir lehlak, ur it-izmir lmut. Kečč i yellan nnig medden, ulac win yellan nnig. Tuɣaleḍ seddaw medden, imdanen akk nnig. Iḍelli mi teddreḍ, ssudunen-ak akk afus-ik. Ass-a mi temmuteḍ, ssusufen-ak akk udem-ik. Drus n yimdanen i d-ikeččmen ar ɣur-k. Teffɣen imir yakan, ur zmiren ara ad sraḥen rriḥa-k. Tettfuḥuḍ mačči d kra. A s-tiniḍ d ilef i yemmuten, iɛedda fell-as ddurt. Neɣ a s-tiniḍ yemzel ulɣem daxel uɛebbuḍ-ik. Keččini yellan tettfuḥuḍ d lyasmin, ass-a tettraḥeḍ d ilef. Asmi teddreḍ, teqqareḍ: "Asmi ara mmteɣ, tudrin, timdinin ad d-rzunt akk ar ɣur-i, ad runt fell-i, iberdan, tizenqatin, tiliwa, leǧwameɛ, tixxamen akk ad ččaren, lakulat ad zemmen tiwwura, tiḥuna ad ṣubbent rriduwat, luzinat ad ɣelqen." I wass-a, ḥala nekni, limer mačči d nekni, ur tettafeḍ ara wa k-yessirden tiblulwin-ik, ur tettafeḍ ara wa ara k-imeḍlen. Ula d kra n tfuṭutin iɛelqen deg iberdan, ilmend n tefranin-nni iɛeddan, cerrgen-tent yimdanen di ddqiqa-nni tamenzut deg yindlent wallen-ik. Temmuteḍ a Ferɛun. Ulac wur nefriḥ s lmut-ik. Ad s-tiniḍ d tameɣra. Wali kan, yettban ɣef wudmawen. Ulac wi t-id-yennan, maca imdanen yakk ferḥen. Imdanen-ik yekkaten akken afus, ttcuffun-ak aqendur, ttmagaren-k-id s ibenduyer, ass-a kkaten-ak ibenduyer imi temmuteḍ. Ccah, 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 ccah a Ferɛun. Ajiniral yeqqim ar lqaɛa, iṣfeḍ tamekḥelt-ines. Aɛebbuḍ-is annect uɛebbuḍ n uqerru yemmuten akken. Ulayɣer a wen-d-iniɣ amek iga, teẓram yakk. Ajiniral: "A ṭṭbib, ɛni s tidet yemmut? Muqel tura ma yella wayen i tzemreḍ ad as-txedmeḍ. Ɛfes-as tura ɣef wul-is, ahat izmer ad d-yaki. Ahat mačči d lmut i yemmut. D ablufi kan i yettblufi, yebɣa ad iẓer win ara irun fell-as, neɣ win ara d-yinin ccah. D ablufi i yettblufi, d nekk i yessnen ddin baba-s, acḥal d tikkelt i tt-yexdem." Ṭṭbib: "Ul-is yeḥbes, aɛebbuḍ-is yuf, allen-is berqent ar igenni, lǧetta-s tettraḥ, kečč ad as-teqqareḍ yettblufi. Ur tessineḍ ara ula d lmut amek i tga. Yerna, d acu tebɣam ad s-txedmeɣ nekk tura? Ad s-d-rreɣ ṛṛuḥ? Sselḥeɣ-t-id almi d tura, d ayen umi zemreɣ. Lukan mačči d nekk, tili mačči almi d ass-a, acḥal ayagi mi yemmut." Ajiniral: "Nniɣ-as kan ma yella kra n lpumpa ad s-txedmeḍ deg wul-is neɣ atiyu deg imi-s. Ahat izmer ad ikemmel yis kra n wussan." Lewzir ihuzz aqerru-is yenna: "Ad ak-yeqqar yemmut, yemmut. Ur d-qqimen wussan, ur d-qqimen wuḍan, ur d-yeqqim wayen nniḍen. Il est parti, bla ddin yemma-s ur iɛawed ad sent-ijedded. Tura ilaq kan ad naf amek ara t-nemḍel. Syin d asawen ad naf lpumpa nniḍen." Ṭṭbib isfeḍ nnwaḍer-is yenna: "Seg wasmi i tt-id-tewwim d netta yemmut. Ur ẓriɣ ara ass-a ayɣer i ken-iɣaḍ, ur ẓriɣ ara ayɣer i tebɣam ad as-d-terrem ṛṛuḥ." Ajiniral mazal-it kan di lqaɛa, iṣfeḍ tamekḥelt-is. "I tura amek ara nexdem ay Ijifer?" Ijifer: "Ur ẓriɣ ara. Atan ssufeɣ lexber ar tudrin, ssufeɣ lexber ar temdinin, ulac wi d-yusan, ulac uma d tirect n yimdanen ara t-imeḍlen." Qamum: "Akka i yella akka tura, ur nezmir ara ad t-nemḍel. Ih, ẓẓay mačči d kra. Ḥaca ma tebɣam ad t-nzuḥeb." Lewzir: "I tmura d acu ad inint fell-aɣ? Yemmut-asen uqerru, ur zmiren ara ad t-meḍlen almi t-zuḥben. Tebɣam ad nuɣal d taḍsa d lɛar gar leǧnas? Nekni yellan zik-nni, nekni yellan zik-nni." Qamum: "D acu telliḍ akka zik-nni? Aha kan ini-d, d acu telliḍ? A telliḍ d iẓẓan i telliḍ." Ajiniral: "Limer ad t-nzuḥeb deg yiḍ, yiwen ur d aɣ-d-iẓer. Ṣṣbeḥ mi ara d-kkren medden, ad tt-id-afen teddez tebrez. D acu tennam?" Lewzir: "Aggad Rebbi ay ajiniral. Aggad Rebbi ay ajiniral. Err-d iman-ik ar leɛqel. Tettuḍ akk ayen i k-yexdem? Ayɣer ɛni? Tettuḍ asmi i k-id-yekkes am yizi deg imi n yizem? Tettuḍ asmi ggullent deg tmura ɣef twuɣa i txedmeḍ? D netta i k-d-yegren afus. Ikkes-ik-id am qeclaw ɣef tirect n taḍuṭ." Ajiniral: "D nekk i t-id-yekksen deg imi n yizem. D nekk i t-id-yekksen deg icifer n lekfen asmi tɣilen medden yemmut, limer d ad tceffuḍ." Lewzir: "Err-as-d ihi ṛṛuḥ tura, imi d kečč i t-id-yeḥyan asmi yemmut." Ijifer: "Arǧut, arǧut, ur ttnaɣet ara. Sɛiɣ tikti nniḍen. Iwacu ur t-nettarra ara daxel n texxamt semmḍen? Ɣas ad ɛeddin fell-as iseggasen, ad yeqqim kan akken yella. Ula d imdanen ad ttkukrun am akken ur yemmut ara. Yal tikkelt deg useggas ad d-neldi tiwwura i medden ad t-id-ttẓurun. Imdanen tikwal ttkukrun, ad ttkukrun. Ttamnen wid yemmuten nnig wigad yeddren." Lewzir: "Nekk limer ufiɣ, ad s-neɣz aẓekka kan dagi, ad t-nessegrurbeɛ ar ɣur-s, mi nekfa ad s-nebnu lemqam. Akka, timura ɣas ini-tt mačči kan meḍlen aselway-nsen s leqder, maca meḍlen-t deg leqṣer-ines. Ɣas yemmut ad yeqqim kan akken yedder." Qamum yenna i wejgu: "Sers tura kečč aparapluwi-nni, sers aparapluwi, ur yekkat ara udfel." Ajiniral: "Ma yella nemḍel-it da, i nekni sani ara nuɣal? Axxam ad yuɣal d lemqam, i après?" Lewzir: "D ayen isehlen ay ajiniral maḍi. Ad nebnu axxam nniḍen, u yernu ur d-nesbedday ara aqerru amaynut alamma yuli. Ad nesɛu lweqt i wakken ad nmeyyez, ad nektil, ad naf win ɣ-iwulmen." Qamum: "Maca i medden amek ara d asen-nini, i tmura d acu ad inint fell-aɣ? Ur sɛint aselway, ur sɛint axxam. Lebni n uxxam n tselwit ad iɛeṭṭel. Alma d imir, amek i ilaq ad nesselḥu tilufa?" Ajiniral: "Tilufa zemrent i iman-nsent, ad lḥunt akken uɣen lḥunt, amzun deg wayen i iɛeddan d lmeyyet-agi i tent-yesselḥawen." Lewzir: "A wen-iniɣ, ad nebnu axxam annect, idrimen llan, limer ad tilim, ad nebnu leṣwar-is s ddheb yakk d lfeṭṭa, tiwwura-s s lwiz, ad s-d-nezzi ssnasel, ulac wi ara d-iqerben ar ɣur-s." Qamum yenna i wejgu: "Sers tura kečč aparapluwi-nni. Aha sers aparapluwi-nni, ur yekkat ara udfel." Ṭṭbib: "Ahaw tura, kkset-as aceṭṭiḍ-nni, txedmem-as drapeau, ilaq, non? Akka ara t-teǧǧem quand même." Lewzir: "D tidet, xedmet-as drapeau a Ijifer." Ijifer: "Ulac drapeau, ḥaca wagi, ad t-id-nekkes." Ṭṭbib: "Perpur, drapeau ur t-sɛin ara." Lewzir: "Xedmet-as drapeau kan, ɣas ma mačči nneɣ, lɣaci ur ttrumarkin ara." Ṭṭbib: "Bṣeḥ ini-d a Lewzir, d acu i txedmem akk s les drapeaux-nni yellan da? A ddin baba, taqzant teččur, ur d-iqqim ula yiwen." Ajiniral yettaḍsa, yettaḍsa. Ziɣ ula d lmut ttaḍsan medden deg-s. Qamum yenna i wejgu: "Sers asenduq-nni tura keččini, berka i tǧuǧǧeḍ deg-s." Ajgu: "Bɣiɣ kan ad ẓreɣ acu yeffer deg-s. Sûr d lwiz neɣ d idrimen, beṣṣeḥ wissen anda yeffer tasarut. Nudaɣ-tt-id partout, ur tt-ufiɣ ara." Lewzir: "Muqel tura di la bibliothèque neɣ seddaw wusu, din i yetteffer leḥwayeǧ-is." Ajgu: "Ulac, nudaɣ-tt-id yakk, au moins ma kra n lwiz neɣ ad t-nefreq. Ma d lewṣaya, ad nwali d acu yellan deg-s. Apṛublem mačči d ayen i tzemreḍ ad teldiḍ s ufus-ik. Nekk cukkeɣ exprès i iḍegger tisura. Sûrement yella kra usukri yebɣa ad yawi yis ar uẓekka." Qamum: "Izmer ulac akk acu yellan deg-s. Balak d tteswira yemma-s neɣ d ayen nniḍen ur nemɛin ara i yeffer deg-s. Kenwi ad tettruẓum iqerra-inu." Ajgu: "Jamais. Nekk i t-yessnen. Officiel tella kra n lḥaǧa i yellan deg-s. Axaṭer acḥal aya d netta i yettagad fell-as. Tikwal ttafeɣ-t-id yettmuqul ar ɣur-s yettaḍsa. Ajiniral: d acu tennam ad berjeɣ ddin jeddi-s usenduq-agi s usimunuf-inu? Ad griyeɣ jeddi-s. Ad d-iban acu yellan deg-s. Jgu: mačči tura. Ma ur nufi ara tisura, abrej jeddi-s. Beṣṣeḥ mačči tura. Lewzir: anfet-aɣ tura deg waya. Ilaq tura ad t-nemḍel, syin ad yeshel ccɣel-is. Ihi muqel tura kečč ay Ijifer. Siwel-as i Bučamar-nni. Ad d-yas ad yeẓẓal fell-as, ad s-d-iɣer lfatiḥa, ad yernu ad aɣ-d-yedɛu. Ad t-nemḍel ad nekkes akkin. Tinḍ-as daɣen ad d-yawi cwiya lmesk. Drapeau ulac, umwa ad s-nexdem lmesk. Jifer: anwa Bučamar-nni? Lewzir: talalala, madani, ur tessineḍ ara? Win yesɛan akken ṣṣunda lmesk n Buriḥan. Atan izdeɣ nnig uxxam-nni n Muḥend Aɛrab Uhellal. Mi ara tṣubbeḍ tameddit n wass, ad t-id-tafeḍ icennu-yasen-d i warrac imecṭaḥ taɣect-nni n Meqqran Agawa, awit-tt-id ar lmeɣreb. Jifer: ẓriɣ anwa, ẓriɣ anwa. Beṣṣeḥ winna, wellah ma yeẓra anda ttemḍwayent. Wellah, wellah ma yeẓra anda ttemḍwayent. Ma yeḥfeḍ ula d azgen n tsuret Lfatiḥa, yerna ad ak-qqaren ur yessin ara ad yewwet abendayer. Ikkat apipri kan. Ad aɣ-d-walin wid yessnen di tilivizyu, ad s-inin win i s-ikkaten akken abendayer ur yessin ara, yettseɣlay di lmizan. Lewzir: awi-t-id kan, awi-t-id, nniɣ-ak awi-t-id. Lɣaci acu yeẓran? Pourvu ad t-id-ẓren i d-yeẓẓallan di tilivizyu s ucamar akked uqendur. Yerna win yeshel, d nekkni ara das-yinin d acu ara yexdem. Maca Muḥend Crif Uṣellaḥ, ma newwi-t-id, ad ɣ-d-yecnu taɣect-nni bqu ɛla xir ay Aqbu, ad ɣ-yerwi kulci, ad tuɣal lǧanaza d lewziɛa. Aha tura ruḥ, rnu, awi-d yid-k Ɛacur umwa ad yettru fell-as cwiya. Ṭṭbib: atan tura ukursi-nni yeqqim d ilem. Akursi-nni si tebniḍ leḥbus, si tǧuǧǧeḍ ssnasel. Akursi-nni si tesmesdeḍ lmus, tzelluḍ yis laṣel. Jgu: asmi neqqar di lakul, ccix-nneɣ yeqqar-d aselway ur yettmettat ara. Medden yakk ad mmten, aselway ur yettmettat ara. Aselway d aɣezfan annect n wejgu. Ur tezmir ara lmut ad d-taweḍ ar tmegreḍ-is akken ad t-texneq. Aselway yezmer ad yeṭṭef lmut deg ufus-is, ad tt-iceggeɛ s anda i s-yehwa. Aselway yezmer i kulci. Yezmer ad ineɣ imdanen. Yezmer ad ten-yeǧǧ i laẓ ma yebɣa. Yezmer ad sen-yekkes akal-nsen. Ur ilaq ara ad s-tinim ala i uselway i ɣ-d-yeqqar ccix-nni. Aselway ma yezɛef, yezmer ad yezlu tafsut, ad ixneq yakk ijeǧǧigen-is. Yezmer ad yerẓ lqanun, ad t-yers ddaw uḍar-is. Yezmer, yezmer ad yemḥu laṣel n tidet, ad d-yesbedd laṣel-is. Yezmer ad d-yekkes aqjun deg uẓekka ɣas yemmut, ad s-d-yerr ṛṛuḥ, ad yuɣal yedder d amdan. Yezmer diɣen ad d-yekkes argaz yemmuten s temguḥelt-is deg uẓekka-s, ad s-d-yerr ṛṛuḥ, imi s-d-yerra ṛṛuḥ ad t-iḍegger daxel n lḥebs akken ad yemmet i tikkelt nniḍen. Ccix-nneɣ yeqqar-d daɣen: aselway ur iḥemmel ara irgazen. Iḥemmel kan tilawin. Irgazen ttdirunjin-t, heddren aṭas. Netta xaṭer ur yessin ara ad yehder. Mi tilawin, nu, ssusument, ssnent ad ceḍḥent yernu xeddment tuɣac fell-as. Ṭṭbib: ha-t-an ukursi. Ha-t-an ukursi-nni si tṛeǧmeḍ ilemẓiyen di tefsut. Win si tefsiḍ ssnasel i rrebrab, win si tɣeḍleḍ tugdut, win si tɣeḍleḍ ṣṣwab. Acḥal tnuɣeḍ akken yiwen ur yettɣimi fell-as, ha-t-an tura yeqqim d ilem. Ulac win yeqqimen fell-as. Qqim tura fell-as keččini. Ajiniral: anwa i k-yennan ulac war yeqqimen fell-as? Aql-i da, ad qqimeɣ fell-as nekk. Lewzir: arǧu ay ajiniral, arǧu. Mačči ass-a, argaz urɛad ur t-nemḍil, keččini tekkreḍ ar ukursi. Arǧu ad tt-nefru tura deg temḍelt-is, syin ad nwali. Yerna teqqimeḍ fell-as yakan, tesfuḥeḍ akk ddin baba-s. Ar ass-a mazal deg-s liṭras-nni-inek. Ajiniral: ad qqimeɣ fell-as kan ciṭuḥ, en attendant ad t-nemḍel. Dɣa yekker yeqqim fell-as. Mi yeqqim fell-as yenna: finalement, sagi i yesɛa l'intérêt, wala ma teqqimeḍ di lqaɛa. Jgu: ih, ad k-yerḥem Rebbi ay aqerru. Ulac wi k-yessnen am nekk. Ulac win yeddan yid-k am nekk. Ur nettmeslay ara aṭas nekk yid-k, maca anda telliḍ lliɣ. Anda teqqimeḍ qqimeɣ. Ttagadeɣ-k annect i ttagadeɣ Rebbi. Maca acḥal i ḥemmleɣ ad k-agadeɣ am Rebbi. Imi luleɣ di lxuf, luleɣ ad iliɣ seddaw iḍarren-ik. Ur zmireɣ ara ad ttaḍsaɣ ma ur tettaḍsaḍ ara. Ur zmireɣ ara ad ruɣ ma ur truḍ ara. Ur zmireɣ ara ad ččeɣ ma ur teččiḍ ara. Ur zmireɣ ara ad sweɣ ma ur teswiḍ ara. Ur zmireɣ ara ula ad becceɣ ma ur tbecceḍ ara. Akka tura ttmuquleɣ deg-k, qqareɣ-as ur temmuteḍ ara. Ah ya lukan ad tesleḍ i wayen akka heddren fell-ak. Ah ya lukan ad tesleḍ acu heddren fell-ak les bandes-agi tura. D acu ara tiniḍ? Iɣaḍ-iyi lḥal, iɣaḍ-iyi lḥal, iɣaḍ-iyi lḥal, mačči d kra. Ah ya ddin uqabac, limer ad ak-id-yuɣal ṛṛuḥ, umwa i snat ddqayeq, azal ad txenqeḍ kan yiwen deg-sen. Umbeɛd ma yehwa-yak, uɣal ar lmut ɣef iman-ik. Ur k-ǧǧin acemma, ur k-ǧǧin acemma. Ceqcren-k am tṛemmant. Lewzir: d acu i teshetrifeḍ akka tura kečč iman-ik? Jgu: cfiɣ asmi d-tusiḍ ass amenzu, tufiḍ-aɣ-d nesni wa zdat wa deg uxxam-nni n tselwit. Llan akk din. Neɣra-yak-d Leqran, necna-yak-d Qassaman. Tmuqleḍ ar lḥiḍ, twalaḍ yiwet n la photo n Van Damme s temguḥelt, dɣa la photo-nni ula d nekk ur tt-ḥmileɣ ara. Yuɣal wudem-ik d azeggaɣ, d azeggaɣ, d azeggaɣ. Nniɣ-as tura ad iṣelbeḥ. Anwa i iɛellqen akka la photo-agi dagi? Nessusem, dɣa nugad yakk. Dɣa tekkseḍ la photo-nni n Van Damme, tḍeggreḍ-tt ar lḥebs, tserseḍ la photo n yemma-k. Seg wass-nni ar ass-a, seg wass-nni ar ass-a, d nekk qqareɣ-as daxel n wul-iw, d yemma-k i yeqwan ɣef Van Damme. Yiwen wass tenniḍ-iyi: wissen i wacu, wissen i wacu iɣyal ur sɛin ara acciwen. A lukan d wayeḍ nniḍen i d-yennan akka, tili ass-a yesɣar di lǧameɛ n Laẓar. Ad k-yeɛfu Rebbi a sidi Sebsi, ad k-yeɛfu Rebbi a sidi Sebsi. Imagine lukan wigad-agi i k-d-izzin akka tura sɛan acciwen. Ajiniral, ahaw tura ɣef ttawil i uzekka, a ṭṭbib, teswehmem-iyi. Wellah ay teswehmem. Kenwi icudden leḥkem acḥal iseggasen. Kenwi yenɣan iselwayen, tḥebsem irgazen, tezlam arrac s iḥdayen s taḍsa ar umeẓẓuɣ, ur d-tufam ara ttawil amek ara tmeḍlem win yemmuten. Agarfiw ur nesɛi leɛqel, agarfiw ur nesɛi leɛqel, asmi yenɣa gma-s, yeɣza-yas aẓekka yemḍel-it. Acu ma yella am kenwi, wellah ar d aken-ifen igarfiwen. Ma d asmi yella yedder, tleḥsem-as akk afus-is. Tdeɛɛum-as tuɣzi n leɛmer, teqqarem-as akken aru deg umezruy ad nemmeslay fell-ak i warraw-nneɣ. I tura, imi yemmut, fcilen ifassen-nwen ula ɣef temḍelt-is. Lewzir, dayen, dayen, nenna-d tura ad t-nemḍel. Amkan-a ad t-nerr d lemqam. Tura ad d-yas Bučamar-nni, ad yeẓẓal fell-as, ad t-nessegrureb ar uẓekka-s. Ar sidi-s Ɛeẓrayen, teddez tebrez. Ass-agi ad yeqqed tiblulin-ik a sidi Sebsi. Ajiniral, non, mačči d ayen i bɣiɣ ad d-iniɣ. Lewzir, d acu daɣen? Ajiniral, i taddart-a amek ara s-nexdem? Anwa ara tt-iḥekmen? Ṭṭbib, ha-t-a yuɣal-d ijifer d Bučamar-nni. Bučamar-nni, a ken-iɛezzi Rebbi, a ken-iɛezzi Rebbi, a ken-iɛezzi Rebbi, a ken-iṣebber Rebbi, a wen-yefk Rebbi leɛqel n weẓru. Ur nettruẓu, ur yettawi waḍu. A ken-ig Rebbi am lkabel n trisiti. Win iqerben ar ɣur-s ad t-yegger. A ken-ig Rebbi am ukuntur n 380, jamais ad yessuṭi. A ken-ig Rebbi am la prise. Mi s-txedmeḍ sselk neɣ amesmar, ad k-t-dimontiɣ. A wen-yefk Rebbi leɛqel u disjoncteur. Ɣas truḥ lkura, ad irrizisti. Ajiniral, a la la la, ta ta va ta ta, yeččur d awal. D acu tura wa? D ccix neɣ d Sonelgaz? Bučamar-nni. A k-ig Rebbi am tixsi, taɛebbuḍt texla, taɛrurt texla. A ken-ig Rebbi am tixsi, taɛebbuḍt texla, taɛrurt texla. A ken-ig Rebbi am tixsi, taɛebbuḍt texla, taɛrurt texla. Lewzir, inɛeddin baba-k ay ačamar uḥuli. A taɛebbuḍt terwa, taɛrurt telsa. Mmi-s n leḥram-agi i yesper i d-iqqar akka. Inɛeddin yemma-k. Bučamar-nni, pardon, pardon, d ayen i bɣiɣ ad d-iniɣ. Ttru a Ɛacur, ttru. Lewzir, aha tura, ɣer-aɣ-d lfatiḥa ay ačamar uḥuli. Bučamar-nni, ih, non. Bon, ddeɛwa sɣur-i. Beṣṣeḥ lfatiḥa mačči gratuit. Ilaq ad txellṣem au moins déplacement. Lukan mačči d udem-agi u général, wellah mussiɣ-tt-id ar uqawqaw-agi. Lukan s ufeggag n Buɣra. Déjà ikellex-iyi asmi yedder. Inna-yi-d voti fell-i, ad k-rreɣ d lewzir. Votiɣ fell-as, yeḥca-yi-tt. Yuɣal amzun ur yessin ara, yerna taggara-nni iqqar-asen deg taddart, lukan ad ṭṭfeɣ yiwen yuɣ-d lmesk ar Madani ad t-dibuṣuliɣ. D netta i yi-igezmen lkabel n trisiti, sinon tura aql-i ttiksportiɣ lmesk ar Lalman. Ajiniral, dayen tura, d akken, yemmut, semmeḥ-as. Ata yewweḍ leɛfu Rebbi, ad k-d-nerr lkabel n trisiti-inek a sidi, dayen, d acu k-yuɣen? Bučamar-nni. Init tura, ma tebɣam a wen-d-ɣreɣ lfatiḥa, mačči gratuit. Sinon ruḥet ar Muḥend Ccrif Uṣellaḥ, a wen-d-yecnu tinna, bqa ɛla xir ay Aqbu. D tin i wen-ilaqen i kenwi. Lewzir, d acu i tebɣiḍ tura keččini? Aha, sellek-aɣ akken. Kfan-as imeṭṭawen i Ɛacur, mazal ur t-nemḍil. Bučamar-nni, amkan-a tura ad t-terrem d taqerraft. Ihi d nekk ad yuɣalen d bab n tqerraft. Ad ttɛassaɣ fell-as, ipi d nekk kan i s-ilaqen. Ajiniral, ay abandi, ẓriɣ dagi tettgudreḍ. Mačči d apṛublem, aha sellek-aɣ kan akken. Lewzir. Dayen a Ɛacur, dayen. Mačči d aqjun-ik i yemmuten. Aqjun-ik yemmut acḥal aya. Iɛeṭṭel yejbur-is ara tt-ifersen. Seg uɣrum, seg uɣrum, seg uɣrum. Xas yexdem laẓ d faca f ṣṣur yettsemmin, skud mazal tarwa n leḥlal ur s-nekmil qim. Xas yexdem laẓ d faca f ṣṣur yettsemmin, skud mazal tarwa n leḥlal ur s-nekmil qim. Akken yebɣa yezlez uzaylan ur nxelf abrid. Ay yemmaren ad iḥemmel ur nfiq lǧil. Ṣṣlaṣel d ṣfa lɛaqel s anezwi Lezzayer. Ṣṣlaṣel d ṣfa lɛaqel s anezwi Lezzayer. Seg uɣrum, seg uɣrum.